Kitabu cha Mika, muryango ni wa 4. Uthawali wa Bwana udzao. Bai siku za mwisho murima uriwo wako nyumba ya Bwana undahendwa kitswa cha mirima yosi, undanulwa kukira virima zhosi na makundi-makundi ga at'u gandaudzirira. Mataifa manji gandakudza gambe, "Ndzoni fukwere dzulu murimani kwa Bwana, na nyumbani kwa Mulungu wa Jakobu, ili akahufundishe ngiraze na huzigwire." Kwani sheria indambola Sayuni, na neno ra Bwana rindambola Jerusalemu. Naye Bwana andahukumu kahi za makabila manji, andagachemera mataifa genye nguvu garigo kure, nago gandasanya mishu yao ikale majembe, na mafumo gao gakale miundu ya kuvunira. Taifa k'arindauka kwenda pigana na taifa ringine, hedu kudzifundisha viha kaheri. Kila mut'u andakelesi ts'ini za muzabibuwe, hedu mutiniwe. Na k'andakala mut'u yeyosi wa kumwagosha, mana Bwana wa majeshi adzanena. Ingawa kala mataifa mangine gosi gandaishi kwa dzina ra milungu yao, siswi fundaishi kahi za dzina ra Bwana, Mulungu wehu kare na kare. Bwana anaamba, siku iyo nindakundzumanya ao matsetserao, nindakundzumanya unga ao mariotsamulwa na ao nirioatesa. Kidza ao matsetserao nindaasaza, ao mariotsamulwa nindaahenda makale taifa ra nguvu. Na kula siku iyo, Bwana andathawala hatha kare na kare kahi za murima wa Sayuni. Nawe Jerusalemu, munara wa kurindira kubadhi, uthawali undauya kwako, h'e ngome ya murima wa Sayuni. H'aya mbona munapiga kululu? Vidze k'amuna muthawali kaheri? Vidze mwadhi wenu wangamika ndo hatha muna utsungu, here mwanamuche amalaye kudzivugula? Enwi at'u a Jerusalemu, gayani na mwagule, here mwanamuche mwenye utsungu, kwani vivi be mundambozwa kahi za wo mudzi wenu, mwende mukaishi londani. Mundatsanywa mwende hatha Babeli, na kuko Bwana andamukombola kula kwa mahadhui enu. Vivi be mataifa manji gadzagwirana, gadze gakupige, kuno ganamba, "Mudzi wa Sayuni nawangamizwe nyenye, matso gehu nagafahizwe ni kunongwa-nongwa kwa Jerusalemu." Ela k'amamanya maazo ga Bwana, kidza mipangoye k'amaielewa. K'amamanya kukala Bwana adzakundzumanya here mabumba ga miguwa kahi za hat'u ha kusolera. H'enwi at'u a Jerusalemu, ukani mupige mataifa, here ng'ombe isolazho ngano, ndamuhenda mukale na nguvu here ndzao ya p'embe za chuma na k'walo za ng'andu. Undabanda-banda mataifa manji, nayo faidha yao mariyoipata kwa ngira mbii undaiika mbere za Bwana. Mali zao undaziika mbere za Bwana wa ntsi yosi.